Јакшылар, нӧкӧрлӧр. Бу город Швехат. Бу мында аэропорт бар. Кӧрӧр, бу мындый панорама. 2 март 2024 јылдыҥ. Бӱгӱн дезе мен слерге јымырткалар ла фермерлердиҥ мёдын садып турган автоматты кӧргӱзерге санандым. Кӧрӧр. Бу мында 20 штук јымыртка 5 евро. Бу мында мёд 500 грамм 8 евро 50 болор. Вот ондый солун неме болор. Кемнеҥ де суранбай јат фермерлер, бойыстыҥ јерис. Бойыс садыжып јадыс, акчаны, каланды ӱзе тӧлӧп јадырыс. Кан-Оозы аймакта не. Эт садар бойыныҥ магазины јок не. Алтай улуста не. Тӱк садар носоктор јок не. Оноҥ туристтерге беляштар круглосуточный иштеп турган бир јер јок не. Оноҥ уголовник, расхититель командировочных Кокшев мактанып јадар не, вот туризм ондо эдийген не. Бомбила Чултугажев ондо турбаза тудуп алган не. Алтай албатыга ол јетер бе, јетпес не. Оноҥ улай ла камазисттер барлагылат, термос заправлять эдер јер јок, ажанар јер јок не. Бу мындый простой курсак садып алар не, фермерлердиҥ эт садыжып турган ларёк јок не. Ондо кандый да базар бар, ол ары улус кирлегилебей де турган не. Вот ондый неме болор не. А бу мында автомат, кӧрӧр, бу мындый дезе јымырткалар деп јурап койгон, бойыныҥ таказы, ӱзе бойыныҥ фамилия Айнрамхоф, Раннерсдорф деп мындый деремнедеҥ. Оноҥ Венанаҥ бу буквально 2 километр не. Оны садыжып ла алып јат. Је деген ороон шыма Австрия. Социальный государство дегени мында. Јакшы јӱрӱгер, бистиҥ «Австрийский алтаец» каналга подписываться эдигер. Јаҥыс барды мынайда кӧйредер.